Hámmege sálem. Bizlerde qar jawıp atırıptı. Búgin 16sı ma, neshesi edi, az kórip. Awa, búgin 16sı eken. Mına qarań, tıp-tınısh dala. Qardan keyin usınday tıp-tınısh bolıp turadı ǵoy. Сказочный, сказочный bolıp atırıptı. Hámmege raxmet jáne bir márte videolarımdı kórip atqanlarıńız ushın. Bunday bir ayda bunday kóp adam kóredi dep oylamap edim. Rossiyadan kórip atır, Qazaqstannan, Ózbekstannan hámme kórip atırıptı. Jaqsı kommentariyalar jazıp atırsızlar. Hámmege layk qoyıp, layk basıp, hámmege sorawlar bolsa juwap beriwge háreket etip atırman. Jáne ne aytajaq edim? Kóbinese meni úlken apaylarımız, aǵaylarımız kóredi eken. YouTube'ta úlken jaslı adamlar otıradı kóbinshe. Men Instagram ushın túsiremen. Keyin kóbirek adam kóriw ushın, kóbirek adam menen bólisiw ushın YouTube'qa túsirip basladım. Hám sonday úlken jaslı adamlar kóbirek jaqsı kórip kóredi eken. Sonday. Jaqında Jańa jıl bayramı, al bul jaqta 25-dekabr kúni Рождество deydi. Sol bayramdı bayramlaydı. Al Jańa jıldı dosları menen просто kútip aladı. Al Рождество bolsa sol bizlerdiń jańaǵı семейный bolıp kútip alatuǵın bayram. Bularda Рождество 25i. Sonıń ushın 24i, 25 dem alıs boladı, biraq bul jıl 24, 25 и так dem alıs kúnleri. Sonday. Kiyatırǵan Jańa jıllarıńız benen hámmeni qutlıqlap qalaman. Kóp jaqsılıqlar alıp kelsin sizlerge Jańa jıl. Ármanlarıńız, maqsetlerińiz ámelge assın. Hámmege áwmet, densawlıǵıńız jaqsı bolsın, ózińizge qarań. Paydalı awqatlanıń, jıllı kiyinip júriń, ózińizdi jaqsı kóriń. Búgin sizlerge Brnonıń Рождество bayramın qalay bayramlaytuǵının azǵantay kórsetiwge háreket ettim. Hám atmosfera deydi ǵoy, sol atmosferanı sizlerge jetkizip bere aldım dep oylayman. Layk hám kommentariyalarıńızdı kútip qalaman. Hám qonaqqa Moldovadan úyge qonaqlar keldi. Sol Yulya, Ózbekistannan. Kúyewi Moldovadan, Beybarıs oynap atır. Men palaw pisirdim. Kimchi istedik ózlerimiz. Kimchi. Keshiresiz, Rumıniya eken, Moldova deppen, rumıniyalıq eken. И rumıniyalıqlar русский bilmeydi, sonıń ushın английский sóylesemiz. So 21 years. They could be our daughters, my love. They spoke with us like, I don't know, we are, I don't know, about 50 years old. Yes, sir. Yes, sir. Yeah, so I was saying to them, just please talk to us like friends. How old are you? 28. Mine podarokqa mınday koala kelgen. Beybarısqa. Вот. И maǵan mınday sham. Sham eken. Новогодний. Jaǵılı jalpı. Как? А, подарок принесла. О, спасибо. Mına jerde yolka bar eken. Sonı satıp alıp, otırǵızıp, úyde bezesem boladı eken. Или balam úlkeye bersin, потом уже посмотрим. Búgin mine Natasha úyine keldik. Mına jerde men shishka jıynap keldim. Mınanı qurıttım, apelsindi. Это корица, да? Házir mınanday domalaqqa mına bir shaxama, yolkanıń shaxaların baylap, sonday рождественский ne isteymiz, венок dep aytadı ǵoy. Domalaq zat. Házir kórsetemen. You can use it for doing some... Yeah, if you like all what you have at home. Yeah, yeah. I still love this style. Yeah. Today will be the first Christmas without kind of Christmassy stuff. Because I'm afraid Daniel is too much for it, but normally, yeah. What the Christmas tree can bear or handle. Qoya salsam boladı. Keyin mına qızdiki mınday. Basqasha. Endi более такой скромный ангелочек. Mine, bul jılǵı yarmarkanı sizlerge kórsetemen. Mınday yolka. Keshte hám kórsetemen. Mınday bolıp yarmarkalar boladı. Mınaw живая yolka da bul. Mınday toǵaydan kesip alıp keledi. Solay etip sizlerdi kirip kiyatırǵan Jańa jıllar menen qutlıqlap qalaman. Ele de kóp videolar boladı, sizlerden layk hám kommentariy kútip qalaman. Vay, красота! Házir yolka bar shıǵar, toqta. Zaryad bolıp qaldı. Sonday atımız bar, sebebi qar jawadı. Yarmarka, endi most ishedi. Mine, keshte mınanday bolıp janadı yolka. Minekey. Hámme aylanıp júr, qar jawsa da. Bul jerde Natasha balası menen mınday. Balası otırıptı qarap. Mınanday новогодний tramvaylar bar. Úlgere almay qaldı túsirip. Не успела? Bar, úlken eken. Mına tramvaydıń ishinde bir zat satıp atırǵan uqsaydı. Bilmeymen, endi, детский сад, oy, детский дом ba, sondaylar поддержка qılıp atırǵan bolıwı múmkin. Sonıń ushın prodayut dep turıptı. Mına ekinshi ploshad, maydan ba? Bu jerde hám svarjak degen zat bar bularda. Напиток. Bulardıń ne, diniy bayram bolǵanı ushın, diniy bayram, sol Xristos, Iisus Xristos tuwılǵanı, tuwılǵan processi me, ne, sol kún belgilenedi. Mınaw ne, úshinshi ploshad. Bu jerde baǵana azanda túsirip edim, oy, kúndizi. Mına bir jerde mınanday ne aldıq? Svarjak degen bulardıń napitogı bar. Issı kompotqa uqsaydı. Endi mınday чешский десерт. Так. Pırden degen. Mınday qılıp pisiredi. Ishine mınday zat salıp beredi. Ayaqta islep atır. Adam kóp. Balası menen júripti, men quralǵa taslap kettim. Bizlerde minekey qar. Uzaqqa ketpesin, mına biziń garaj. Qaytıp oynap júrmiz. Erde dem alıp otıratuǵın qońsılarımız. Oy. Endi anday, nede mashinaların qoysań boladı. Mınaw bir ne deydi? Семейный úy, úydey qılıp qoyıp, ну, úy ǵoy, семейный úy, biraq sonı kvartiralarǵa bólip taslaǵan da. Bir, eki komnata bolıp, sonı beredi arendaǵa. Kel, júr, júr, mına jerde, júr. Júr, давай, kettik. Uzaqqa ketpey, úydiń qasında oynap júrmiz. O, jıǵıldı. Ay, сказочная. Kún suwıq emes. Yaman da eken. Oybey. Вообще ayaǵım kirip ketedi. Смотри, ковёр из снега. Júre barız. Bayramdı jaqsı kútip alıń. Hám qaraqalpaqstanlıq hámme doslarıma, aǵaylarǵa, apaylarǵa, meni kóretuǵın, maǵan sálem aytıp atırǵan hámmege sálem. Sizlerdi jaqsı kóremen. Hám Jańa jıllarıńız benen!